Jesu, Muyi. Vbọ khin? Akpẹ wa. What for? Una wa guan na, wa guan ebu ebu ba nia. E baba, e ya fo, e ya fo. E ni ya no gbene je gbe ya fo. O ya me, e ya ne o. Itọghọ mwẹ nẹ, kọmwa kọmwa wegbe vberriọ, rhunmwuda I ma like ẹre, a must sẹ ọyẹnmwẹ otọ. U ya de blue, u ya re blue levba na. Then, u gha rhie again aluminium, u ya de blue, ya wẹ, no small fish. Daddy, gbàgbé ni ọ lọ. Ana bẹrẹ baba wẹ wa lẹrin. Wo ni? Ẹ wo ni mina, mina, mina? Ẹ wo ni ngiẹn ni? Wo bẹ nu sẹsin. Ìjìnlẹ̀ o. O sẹ wa nọ nọ. Mẹ gha gbẹghe ayọn ra gbe mẹ. Baba, u mẹ ni paracetamol dẹ ka. Eka fi nọ wẹ amọ na, ọ dẹ ka. Ozuwa. Lucky. Lucky. Bowu. Ide mi na pale mẹ. Isu. Eruen, ruen, ruen, gidi, ruen. Alagbe, alagbe, gidi. Wenu ruen. Wẹ ya kọlọ ma music ni. Oka wọ, iyo ni titi sa ko bẹ. Iyo ni titi sa gba ma no lita. Ẹ ti wẹ ni titi sa ya vbe gbo khuo. Titi sa ya vbe na ya si ẹgiọn. Dọrẹ vbe gu ma ẹgbẹ mẹ. Uwẹ. Wa ka. Dọ gbe ta. Igbe na wo ki ma do ya ri vbe mẹ wa ẹgbẹ mẹ. Awo ki ma, awo ki ma. Awo ki ma wẹ te wo ku wa. Ko ma fo wa. Ko ka biẹ. Dọ wẹ mo sọ na. Ọkọ ẹsọ ni. Wọ́n fẹ́ kó yálé bẹ̀kẹ́. Mẹ. No more than one. Then, wẹ do yo wia mẹ, mẹ? U do mwe ko ne, o do biẹ mo wana. Then, wẹ gha ghi gha khuẹ, mẹ do so akoko iwe ra mẹ. Muyi! Ma wa.